ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا۔ او داخل مس ہمو کافر او مشرک آ ایلم باغ اٹی تینا، پارے مسلمان دیندار آ ایلم ءِ تینا، ای گمان اور یقین کپرہ کہ کنا زندگی ٹی دا ہڑتوما باغ آک خراب، فنا، تباہ و برباد او نیست نابود مرور۔ وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا۔ او ہندن پاریکہ کافر او مشرک آ ایلم تکبر اور غرور اٹی کہ ای گمان اور یقین کپرہ کہ قیامت قائم مروئے، او اگر بالفرض قیامت قائم مس، او موت آن پد دوبارہ زندہ کننگ آن پد پیش مننگ ارے، طرف آ ای تینا رب انا حساب و کتاب نا خاطران، دنکہ نما مسلمان آتا یقین ءِ، گڑا ای آخرت اٹی ہم خنوٹ، کنے دا ہڑتوما باغ آتیان زیادہ مال و دولت رسینگوئے۔ قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة، أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا۔ پارے مسلمان دیندار آ ایلم تینا مشرک او بے دین آ ایلم ءِ کہ ہمو وخت اوڑتون ہیت گپ کریکہ، آیا نی قیامت، آخرت او توحید نا انکار ءِ کیسہ؟ ہمو ذات انا کہ نے پیدا کرے، وجود تس، نیست آن است کرے، مش اور بے جان و نطفہ غان اسہ جوان و خوبصورت و زیبا و بندغ اس جوڑ کرے۔ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا۔ ہندن مومن دیندار آ ایلم جواب ترسہ پارے تینا مشرک آ ایلم ءِ کہ داسہ کنا ہیت ءِ بن، بے شک ہمو ہی اللہ حقیقی آ رب ءِ کنا، او ہندن رب ءِ تمام کائنات نا نفع او نقصان نا، گڑا ہرگز ہرگز ہمو وحدہ لا شریک آ ذات اقدس تون ای ہچ کس اسے شریک کپرہ۔ ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترن أنا أقل منك مالا وولدا۔ مومن دیندار آ ایلم پارے تینا مشرک آ ایلم ءِ کہ ہرا وخت نی داخل مسس باغ اٹی تینا، گڑا باید ءِ کہ نی دن پاروسس انت اس مرضی مرے اللہ تعالی نا کہ ہمو ذات اقدس نا قوت اور طاقت اٹی زندہ اور حفاظت ارین۔ او ہرا وخت اسکان اللہ تعالی نا منشا مس دا باغ آک قائم مریرہ، اور ہرا وخت اللہ تعالی دا باغ آتے برباد کننگ خواہس، گڑا اوفک ویران مریرہ۔ ہندن خنسہ داسہ کنے نی تینے آن کمزور، گڑا نی تینے بھاز بھلن خیال کیسہ، از روئے مال او اولاد ئنا۔ فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا۔ گڑا پارے مومن دیندار آ ایلم، کنے تینا رب ئنا زی آ پورا پورا بھروسہ او کامل یقین ءِ کہ عنایت فرمائفک کنے خیر اور جوانی اس نا دا باغ آتیان ہم زیادہ دنیا اور آخرت اٹی۔ او اگر بالفرض نا دا باغ آتا زیہا اللہ رب العزت راہی کے آسمان آن اسہ غیبی و عذاب اس، گڑا مریر ہندا ہڑتوما باغاک نیست و نابود، دنکہ اسہ صاف و میدان اس کہ اوڑے ہچو بوچ اس خرتنے، گڑا نی تینا باغ آتا زیہا بھاز غرور اور تکبر کیسہ۔ داسہ دا پا کہ ہمو وخت اللہ رب العزت نا مقابلہ ٹی نی گڑاس کننگ کیسہ؟ أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا۔ یا کہ ہمو جوتا جاری مروکا دیر ءِ اللہ رب العزت خشک کے، یعنی ہمو دیر ءِ بارفے ڈغار نا تہہ ٹی، گڑا نی ہرگز، ہرگز ہمو دیر ءِ واپس ہتنگ نا طاقت تخپیسہ۔ وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها، وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا۔ او ہندن ہمو باغ آتا مالک نا کفر او شرک، فخر، گمنڈ، تکبر اور غرور کننگ نا وجہ غان ننوئی نن اللہ رب العزت نا ناراضگی نا وجہ غان عذاب الہی اس نازل مس، گڑا ہمو ہڑتوما باغاک تباہ و برباد او نیست و نابود مسر۔ صوب ئنا وخت باغ ئنا مالک بس، او خنا دا حالت تے گڑا بھاز او بے حد پریشان او پشیمانی آن دوتا تینا تلف آتے، یعنی دل دست آتے اسہ ایلو تون خشخاکہ، حسرت نا وجہ غان او پاریکہ، اے افسوز کنکن کہ کاش ای شریک کپروسٹ ہچ کس اسے تینا رب اتون، گڑا اینو ای دن تباہ و برباد متوٹہ۔ ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا۔ او الو جماعت اس یعنی متو ہچ کس اس ہمو باغ ئنا کافر اور مشرک آ مالک کن کہ ہمو وخت اونا مدد تے کروسر بغیر اللہ غان، او الو تینٹ ہم اللہ رب العزت آن باغ ئنا نقصان نا بدلہ ہلوک۔ هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا۔ گڑا دن انگا موقع غا معلوم مس کہ ہر قسم ئنا تمام اختیارات آک، یعنی نفع و نقصان نا، عزت و ذلت نا، خوشی و غمی نا، بیماری و تندرستی نا، صرف اور صرف اللہ رب العزت نا قبضہ و قدرت ٹی اریر۔ بے شک او قادر و ذات اس ارے۔ او اوڑان سوا پین ہچ کس اس، ہچ کس نا ہچو وخت اس مدد تے کننگ کپک۔ ہندن صرف ہمو ہی اللہ بھاز جوانو ثواب او بھاز گچینو نیکی تا دنیا اور آخرت ٹی بدلہ تروکو ذات اس ارے۔ واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما، فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا۔ بیان کر اوفتے کن مثال ءِ دا دنیا نا چار دے ئنا زندگی نا، دن کہ نن نازل کینہ آسمان آن پر ئنا دیر ءِ، او خرفنہ ہمو دیر آن، ڈغار اٹی سبزی او میوہ غاتے، گڑا مریک ہمو ڈغار پھل آتیان تر و تازہ، سرسبز و شاداب، او ہرا وخت بارسر، خشک مسر، ہمو سبزی او خرسیک، گڑا تیز انگا تہوک بسر، ہمو بارن انگا سبزی او خرسیک ءِ ہرفیر، اسہ اسہ دانہ غا بال تسر دریر، گڑا دن معلوم مریک دن کہ ہمو زمین نا زی آ ہندا بال کروکا دانہ غاک متنو، گڑا یقین کبو ہندن دا دنیا نا زندگی ہم سرسبز و شاداب خننگک، مگر بروکا پگہ نا دے ہندن دا دنیا نا نام و نشان ہم خننگپک۔ گڑا بے شک اللہ رب العزت ہر ہر گڑا نا زی آ بھاز زبردست، قادر و قدرت والا ذات اس ارے۔ المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا۔ نما مال او اولاد آک اریر رونق، زیب و زینت دا دنیا نا چار دے ئنا زندگی ٹی، او ہمیشہ باقی سلوک آ جوان انگا نیک انگا اعمال آک ہزار درجہ بہتر او بھاز جوان گچین اریر۔ آخرت نا اعتبار ٹی مقابل ٹی دا دنیا نا رہینگوک آ مال آن از روئے ثواب نا، دا خاطران کہ مال او اولاد آک فانی اریر او نیک صالح آ اعمال آک باقی اریر۔ خڑک ٹی اللہ تعالی نا۔ ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا۔ او یات کر ہمو قیامت نا دے کہ قائم مننگ تون اوار مشک ریزہ ریزہ مرسا نیست و نابود کننگور، او ہندن خنوس زمین ءِ اسہ صاف ءُ میدان اس۔ او بش کننگور تمام مردہ غاک تینا قبر آتیان محشر نا میدان ٹی حساب و کتاب نا خاطران، او ہرگز، ہرگز الیپرون اوفتیان ہچ کس اسے کہ او بش کننگ پروئے یا بغیر حساب و کتاب آن رہینگوئے۔ وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا۔ او پیش کننگرہ تمام مخلوق آک تینا رب ئنا مونا صف در صف، یعنی لین ٹی، قطار در قطار۔ گڑا پاننگک اوفتے کہ بے شک بسرے نم ننے آ دا حالت ٹی، دن کہ پیدا کننگارے اولیکو وار، یعنی بے سر و سامانی نا حالت ٹی، بغیر پچ و پوشاک آن، مال و دولت آن، لوچ، نشپات، بلکہ نم گمان کریرے دا کہ نن ہرگز پورا کپنہ نم کن وعدہ ءِ، مہلت ءِ، اقرار ءِ، وقت مقرر آ، یعنی قیامت نا دے، موت آن پد دوبارہ زندہ مننگ نا۔ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا۔ او تننگک کتاب، اعمال نامہ، نیک انگا بندغ آتا راستیکو دوٹی، او گناہگارا بندغ آتا چپیکو دوٹی۔ گڑا خنرہ اعمال نامہ ءِ تینا، گناہگار آک بھاز خلیرہ، دا وجہ غان کہ تمام کروکا گناہک ہمو اعمال نامہ ٹی لکھوک او موجود اریر۔ گڑا یکدم پارہ، اے افسوس ننکن، ہلاکت، تباہی، او بربادی ارے کہ داٹی کل یعنی تمام چنکا او بھلا گناک لکھوک اور حفاظت کروک اریر، بلکہ اسہ پژہ نا تار ئنا کچ ءُ گناہ اس ہم گیرام متنے۔ او خنرہ انسان آک اعمال آتے تینا موجود انت اس کہ کریسر، جوان یا گندہ، نیک یا بد، او ظلم کپک۔ اللہ رب العزت ہچ کس ئسے نا زیہا، او تمام اعمال نامہ غاک اریر اللہ رب العزت نا عرش ئنا کیرغ آن۔ ہرا وخت محشر نا میدان قائم مس، حساب و کتاب نا خاطران، گڑا اللہ رب العزت مون ایتک اسہ تہو ئس، گڑا بال ایتک ہمو تہو ہر طرف راست